Ablade abii, niimɛi kɛ naamɛi, lumɛi, hiɛnanɔbii, jikuanɔtralɔi, GaDangme bii fɛɛ, wɔmiiba nyɛ dɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ ashi ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ ashi Hɔgbaa, niimɛi aHɔgbaa, naamɛi aHɔgbaa, ŋmɛnɛ hu wɔbaje kpo kɛjɛ Ga maŋ mli, eko kɛ nyɛbaakwɛ sɛɛ, wɔna akɛ shia fɛɛ efɔ ni asha he eyɛ futaa. Ribi Multimedia he nyɛnuɔ, kwɛmɔ ni o like, ni o share, koni onyɛmi kulɛ hu ana koni ekwɛ. Bianɛ bɔ ni ajɛ Ga kusum feemɔ shishi nɛɛ lɛ, ŋmlɛtswaa fɛɛ ŋmlɛtswaa kɛ bianɛ bɔ fɛɛ bianɛ bɔ, nyɛbaanu wɔhe kɛ Ga kusum. Biɛ nɛɛ ji he ni obaana Ga kusum kpakpa kɛ gbɛjianɔ, GaDangme kɛ gbɛjianɔ nifeemɔ jogbaŋŋ yɛ. No hewɔ kwɛmɔ ni o share, ni o like. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, tswa, tswa. Yao. Tswa. Tsɛmɛi fɛɛ yɛ wɛ dɔŋŋ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa. Yoo, niimɛi kɛ naamɛi, ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔyoomo ekome yɛ biɛ nɛɛ. Minyɛ, obaatsɛ ogbɛi otsɔɔ wɔ kɛ ogbɛnaa yɛ shia nɛɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Yoomo Odɔmete. Miji Oyaduwe Road wɔŋtsɛ ni yɔɔ biɛ. Miiba nyɛ fɛɛ dɛŋ omanye. Afi eshɛ, ewɔ kɛ afi shɛ, nɔ ni wɔfeɔ ji wɔbaa shi. Dantu baaba, kɛ Dantu ba, Sakumɔ baaba. Ekɛ Naa Kɔle hu ebaaba, ekɛ Gua eba. Ŋmɛnɛ Oyaduwe ni ji kusɛkusɛ shia, ŋmɛnɛ wɔ wɔbaa shi yɛ. Shibaa ji Ga kusum ni, jeee ni wɔŋja wɔŋ. Shi kusum ni kɛjɛ tsutsu blema. Ni naa fioo nɔ, wɔna akɛ nii ni wɔnyiɛ nɔ ni wɔtoɔ nakai gbɛjianɔtoo. Ewɔ ŋmɛnɛ ni wɔba shi nɛɛ wɔkɛbi gbɛ, wɔsaa wɔŋmaa ŋmɔ mli. Shibaa ji ŋmɛnɛ wɔsaa wɔŋmaa ŋmɔ mli. Ŋmɛnɛ otsi yɛ, wɔkɛ wɔŋmaa baawo shikpɔŋ. Ni wɔbaakwɛ nɔ ni baajɛ mli eba. Ewɔ nyɛfainɛ, nɔ ni wɔ wɔtara shi yɛ biɛ, nɔ ni wɔtsuɔ yɛ biɛ nɛ. Yoo, wɔbaada wɔnyɛ shi babaoo, fɛɛ akɛ mɛi ni gbɛŋmɔ akɛ esa ni wɔkɛ amɛ awie, mɛi fɛɛ eshi dani wɔbashɛ biɛ nɛɛ. Enɛ hewɔ wɔkɛ wɔ nuumo wulɔmɔ pɛ baawie kɛji wɔkɛ lɛ gbe naa. Miikpa shi akɛ wɔbaana mɔ ko ni wɔkɛ lɛ awie pɔtɛɛ dɔŋŋ. Yoo, bianɛ bɔ ni ŋmɛnɛ fee yei fɔ yei kɛ yei fɛɛ agbɛjianɔ hewɔ, wɔnyiɛ yei anɔ sɔŋŋ, ekɛ wɔkɛ wɔtsɛ gbe naa, ekɛ naagbee kwraa kwraa. Manyɛ, ofainɛ obiɛ fɛɛ ko. Biɛ jogbaŋŋ. Yoo, ofainɛ, ogbɛi kɛ ogbɛnaa yɛ. Yoo, atsɛɔ mi Naa Amankwaa Aduoye ni ji klɛŋklɛŋ Bubiashi Manyɛ. Yoo, bɛ mi diɛŋtsɛ hu lɛ, atsɛɔ mi Naa Yabɔle, mijɛ Oyadu We nɛɛ. Ni ŋmɛnɛ eshɛ wɔnyɛ nɔ Naa Ede, hewɔ wɔbaba shi ni asaa eŋmaa ŋmɔ mli. Ni ŋmɛnɛ hu efee yei agbi nɛɛ, matsɔ nɛkɛ gbi nɛɛ nɔ ni mikɛ ayekoo aha yei fɛɛ. Ejaakɛ shi yoo fɔ yoo wa, ni wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ waa, ni Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ waa wɔ, ni wɔkɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee. Miiha yei fɛɛ omanye akɛ shi amɛbɔ mɔdɛŋ, ni nitsumɔ kpakpa ni amɛtsuɔ, amɛtsa nɔ pɛpɛɛpɛ ni amɛtsu, ni Nyɔŋmɔ baawo amɛ hewalɛ, kɛ wɔjɛmaŋ wɔji fɛɛ baakwɛ amɛnɔ. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ, bɛ miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye, ni miiha nyɛ omanye hu. Yoo, wɔnyɛ, ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔbaasumɔ koni oha wɔ shɛɛ wiemɔ akɛ ni abote wɔ GaDangme afi krɛdɛɛ ko mli ni no hewɔ ni wɔjɛ kusum feemɔ bibiibi shishi. Miitao koni okɛ shɛɛ krɛdɛɛ ko aha wɔ oblahii abii kɛ oblayei abii, tete po kɛ onukpai fɛɛ ni he baaba sɛɛnamɔ eha GaDangme fɛɛ. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ akɛ ŋmɛnɛ ni ababa shi nɛɛ, abaadu ŋmaa, ni fɛɛ akɛ yɛ Ga kusum mli lɛ, esa ni dioo feemɔ aya nɔ. Wɔmiikpa fai nɛkɛ dioo feemɔ nɛɛ, Gamɛi kɛfeɔ diŋŋ, ni akɛhiɔ ŋmaa ni akɛsɔle. Hewɔ makpa fai akɛ shi ni akafee diŋŋ nɛɛ, akakɛɛ akawie, shi akɛɛ akabolɔ, ayɛ bolɔmɔ, ni ayɛ wiemɔ. Hewɔ wɔfɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ shi wɔkabolɔ. Ni mi makpa sɔlemɔi fɛɛ fai akɛ shi bɔ ni awo shi lɛ, amɛye nɔ pɛpɛɛpɛ, ni shi ajɔ, ni ŋmaa akwɛ, ni wɔfɛɛ wɔye omanye yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Nɔ ni wɔfeɔ, wɔmiifee ni wɔkɛsɔle aha maŋ muu lɛ fɛɛ. Hewɔ makpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ sɔlemɔ afata, abafata Ga maŋ he, ni nɔ fɛɛ nɔ aye emuu. Yoo, wɔbaada wɔ Bubuashɛɛ Manyɛ shi jogbaŋŋ akɛ ekɛ wɔ egba sane ni ewɔ ŋaa babaoo. Naagbee lɛ wɔmiiya wɔ nuumo wulɔmɔ ŋɔɔ, ebaatsɛ egbɛi etsɔɔ wɔ koni ekɛ wɔ agba kusum lɛ he sane shlau. Ntsɛ, omanye. Omanye abla bo. Yoo, ofainɛ ogbɛi kɛ ogbɛnaa. Yoo, bɛ shi ko be ko lɛ makɛɛ akɛ miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye yɛ kpaa nɛɛ nɔ. Dromɔ naa ŋmɛnɛ wɔfɛɛ wɔkpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Shi klɛŋklɛŋ atsɛɔ mi Nuumo Kwei Kofi ni ji enyɔ nɔ. Nuumo Kwei Kofi ni ji enyɔ nɔ. Nuumo Kwei Kofi ni ji enyɔ nɔ. Oyadu wulɔmɔ. No ji migbɛi. Ofainɛ, wɔtaoɔ koni ogba wɔ nɔ kusum ni wɔbaafee nɛɛ kɛ gbɛjianɔtoo. Kɛ okadi ni wɔmiikpa gbɛ akɛ shi ni wɔba shi ŋmɛnɛ wɔbaana. Yoo, bɛ klɛŋklɛŋ makɛɛ akɛ, bɛ afi lɛ mli nɔ wɔjɛ, ni ji wɔ Ga maŋ kusum bii afi lɛ mli nɔ wɔjɛ shi, kɛji eba lɛ afi lɛ nɛkɛ, bɛ ebaakɛɛ shi abaa shi, dani adu ŋmaa, dani afã ŋmaa. Wɔkane biɛ aahu, lɛɛlɛŋ, Dantu eje shishi, Sakumɔ hu eje shishi, Kɔle hu eba, Bisafi lɛ hu eba. Ni Gua lɛ hu, lɛ hu eba shi. Ŋmɛnɛ eshɛ Oyadu lɛ nɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ no ji nɔ ni pɔtɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Yoo, wɔbaabi akɛ, kɛji asaa ŋmaa ŋmɔ mli, aloo aba shi nɛkɛ, mɛɛ okadi, aloo mɛni susumɔ, mɛɛ susumɔ koni maŋbii, aloo mɛɛ okadi wɔnaa akɛ oo, wɔ ŋmaa ŋmɔ mli yɛ eko ŋwɛ, ebaaje omanye aloo kunimyeli baanyɛ afee wɔnɔ, okadi komɛi. Wɔtee Kɔle nɔ, wɔna akɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ ni ehiii wɔ nɔ ko nɔ ko po feemɔ, nyɛ hu kɛji nyɛbaya Ga, mɛni okadi? Yoo, bɛ klɛŋklɛŋ makɛɛ akɛ wɔ gbɔmɛi fɔji ji wɔ. Shi Tsɛ Ataa diɛŋtsɛ efeɔ, ni wɔfɛɛ wɔna. Kɛ ŋmɛnɛ ni Nyɔŋmɔ enɛ ko, ni enɛ mɔ ko jɛ, bɛ wɔfɛɛ ji eni enɛ kɛ shwie. Kɛ shwie pɛ, bɛ eshwie mɔ fɛɛ mɔ ŋmaa nɔ. Wɔ kɛji wɔkɛ kɔ ewo shikpɔŋ pɛ, bɛ wɔkɛɔ akɛ, bɛ wɔmiitee nibii ashi, loo wɔŋ fuflu shia koni otsi ni baaba kɛkɛ wɔkɛ ŋmaa ewo shikpɔŋ. Yoo, wɔbaada bo shi ojogbaŋŋ. Wɔbaada bo shi ojogbaŋŋ. Yoo, Ablade abii, fɛɛ akɛ wɔkɛ wɔsanegbaa baawa biɛ nɛɛ kuku koni wɔkpa gbɛ wɔkane biɛ kɛ Nyɔŋmɔ ha wɔ ŋmɛnɛ otsi hu wɔbaaba koni wɔye odase akɛ kɛ ŋmaa tee shikpɔŋ, mɛni ji nɔ ni baajɛ sɛɛ ni eba. Wɔŋa GaDangme bii fɛɛ, wɔmiiba shade kpakpa kɛha mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni eyasaa eŋmaa ŋmɔ mli ŋmɛnɛ aloo otsi nɛɛ mli fɛɛ, wɔmiibi akɛ kunimyeli aloo nɔ kpakpa ajɛ sɛɛ eba. Nyɛtswaa ni omanye jurɔ abla wɔ.